Sebelum video ini kita mulai, jangan lupa ngoni follow Instagram mgnb.apparel. Di situ ada merchandise for the real, my gengs, my boy. Bisa tanya-tanya dulu, bisa lihat-lihat dulu, alright? Alright, my gengs, my boy, welcome back with me, Ronaldi Gilbert, the best channel ever in Manado. Welcome back ulang di konten yang so lama kita nyanda bekeng, yaitu konten opomotif. Terakhir kita bekeng opomotif itu, cek, jangan salah, 7 bulan yang lalu, my gengs, my boy. So lama, baru kali ini kita baru dapat ulang kontes. So banya motor-motor yang bagus-bagus takumpul, nyanda sama deng ngoni pe motor, biasa-biasa, belum lunas. Di sini kita so ada kita pe tamang, IIT dari Gorontalo. Bro Randy, aduh, sama deng tape sudara pe nama Randy. Aduh, dapa-dapa pukul dia waktu kacil. Ngoni lihat dulu de pe cuplikan motor begini. Nathan Beats. Jalu Beats, holla at me. So lia to, jao lebe gaga dari ngoni pe motor yang di rumah yang biasa-biasa, jarang cuci, iyo to. Motor urus sama deng parampuang. Ngoni kalu bekeng motor di IIT, sama deng da urus dua bini, ca. Mahal. Mungkin so di sini yang nintau harga, iyo to? Atau bagaimana, kameramen? Yombek. Iyo, mungkin dorang nintau harga, dorang rasa heran dengan de pe harga. Kiapa boleh bagitu? Kiapa boleh bagitu? Itu hobi mahal, men. Yes. Hobi mahal. Ngoni kira kalau cuma hobi tidor, murah. Ini hobi otomotif, opomotif, mahal. Jadi, my gengs, my boy, tidak perlu berlama-lama, langsung jo torang bahas de pe motor. Jadi, sekarang, my gengs, my boy, kita sudah dengan punya motor, bro. Siapa tu? Randy. Bro Randy, pegang tangan dulu, bro, jangan dong pikir le torang nyanda batamang. Ini Bro Randy ini dari Gorontalo kan, men? Iya, dari Gorontalo. Jauh-jauh dari Gorontalo cuma mau datang kamari for kontes. Iya, ada sekalian silaturahmi. Sekalian silaturahmi. Iya. Siap, komunitas siap, lain. Siap. Motor apa kote ini, bro? Mio Sporty. Mio Sporty tahun? Tahun 2011. Tangan pertama, tangan kedua? Udah tangan kedua. Tangan kedua. Iya. Pi dapa tu motor iko langsung modif? Iya, langsung modif. Mar itu motor ada dapa, duh, ancor. Ada dapa ancor? Iya, memang nyanda bodi-bodi samua. Oh. Mulai dari bukan nol, min nol. Min nol. Sebelum torang bahas, abis berapa dulu, bro, semuanya? Kalau mau abis akan doi, sekitaran 20-an lah, hampir dekat-dekat 20 lah. Hampir dekat-dekat 20? Iya, hampir dekat-dekat 20. 20 juta? Hampir, iya, 20. Paling banyak yang nyanda percaya ini. Iya, Ngoni, paling ngoni nyanda percaya. Mana mungkin motor yang de pe model dorang lia nyanda modifikasi? Orang-orang kan awam to mo lia. Iya, iya. Dorang tahu ini dorang pe gaya modif, iya, gaya modif apa itu? Pure Motai. Pure Motai. Iya. Itu modifikasi dari Thailand. Iya, iya. Kan? Standar, biaya airbrush. Cat. Kalau cat, biasanya kita cuman pake bodi itu bodi warna asli dealer. Oh, bodi warna asli dealer. Iya, asli dealer. Dia warna asli ori Thailand. De pe warna, cuman warna, mar kalau bahan Indonesia. Bahan Indonesia. Iya. Masih ada pe garansi, le? Masih ada. Velg dulu ini, velg. Kalau velg berapa? Velg merek apa dulu? Velg cuman Jinfei, ya sekitaran harga 300-an lah. Velg 300-an? Iya, 300-an kalau harga dari Jawa. Mungkin kalau so di Manado sampai Gorontalo itu kan kana ongkir tuh. Oh. Sekitaran 450 lah. Dari ongkir itu. De pe trali cuma 100-an mungkin, 80-an? 100-an lah, kalau pakai trali TDR. Piring cakram? Kalau dis itu de pe merek Nui. Nui? Ukuran 220. 220? Iya. Harga? Harga sekitaran 650. 650? Iya. Dari tadi nyanda ada yang di bawah 50 nih harga-harga. 650 so dapa Super Win satu karung tuh. Baru, de pe sok muka ini, warna itang ini. Ini sok muka merek apa? Kalau sok muka sekarang RT Stack itu so nyanda rupa bos Dion punya dulu, masih dia dapat 2.200.000. Oh, Dion, iya, punya yang kita review baru-baru, iya, 2 juta lebih? Iya, masih dulu harga dulu. Sekarang kan so harga kan ada macam-macam RT Stack kopi ori itu. Ada yang cuman 1.200.000, ada yang sekitaran 800. Oh, terus yang ini berapa? Kalau untuk kaliper, kita pakai Nissin dua pin. Nissin dua pin. Kaliper ini tuh? Terus konektor. Kaliper berapa de pe duit? Kaliper kemarin dapat 950. Cuma kaliper, men, 950, mama. De pe konektor ini? Iya, de pe konektor itu yang kayak katapel itu. Mana? Oh, ini? Iya. Berapa ini? Kalau itu de pe harga 800. Eh, Konek. Bukan. Ini de pe harga 800 ribu? Cuma barang spanggal, po. Ini spanggal ini? Iya. Ini rupa katapel ini? Senyap betul. 900, eh apa, 850? 800, 800. Pemar stop. Mulai besok. Bayangkan senyap di IIT. Bayangin kita sudah di IIT, doi. Pagi ini patah ban. Mulai berikut, bos, stop jo, jangan bermain barang-barang begini. Ini bikin habis doi ini. Dia ada pakai apa itu? Pakai stobil. Yang mana tuh stobil? Itu stobil itu dia kayak putus-putus, putus. Oh, ini warna merah ini? Ya. De pe harga satu ampa stengah. Kok itu ada dua? Iya. Sekitar 900. Nah, for ngoni, buat kalian yang tidak mengerti dengan harga, lebe bae kaluar. Ngoni pe hobi bukan di sini. Kalau ngoni pe hobi tempat laeng, ini dorang mahal dong pe hobi. Kalau salang, salang itu ada dua salang itu, mar ada custom. Selang custom? Iya, maksudnya ada potong, baru ada bikin. Oh, berapa duit? Kalau salang sekitar, kalau dua dia mungkin kalau mau ring bagitu 150 satu. 150 ribu ini? Iya, kalau dua kan dia sekitaran 300. Berarti ngoni pe modif-modif ini kan cuma harga-harga 200, 100 murah itu. Iya. Ngoni rasa? Murah, no? Buat dorang paling dong pikir ini mahal. Ah, depe baut? Baut satu biji dia 100 berapa kemarin, 125. Satu biji baut? Iya, apa? Baut nepel long, yang long. Kong kira-kira samua satu motor boleh habis berapa tu baut? Cuma baut, for mo satu motor? Satu motor sekitaran berapa, di sekitaran hampir 2 juta. Stal, mungkin. Kong ngana suruh kancing pako. Eh, kong apa mo kancing baut, eh, kuat kali. Kancing. Kaki, men. Dan kaki. Biar baut body, biar kuat. Yang mana, Kak? Iya, Kak. Hah? Kok yang mana tuh, kok? Kok? Oh, Bang Budi ini tak tuh kok, ya? Kenapa kok, ya? Eh, iya, itu dia. Iya. Dia tadi tuh yang bikin bosku pe motor, kan? Iya, motor. Christian? Christian Tandali. Kenapa dia? Oh, Tian. Tian Tandali yang bikin. Oh, Tian. Oh, salam kenal, Tian. Ban pake apa ini, men? Kalau ban, ban muka pake Duro. Duro? Oh, iya, Duro. Ukuran? 17 45 90. 17 45 90. Iya. Kalau belakang tetap Duro, tetap ukuran Duro? 17 50 90. Oh, iya, iya. Makan dulu supaya kita ada kekuatan, bro. Mau tanya-tanya tuh harga mahal samua, no, Jan? Depe standar satu, standar dua, standar? Standar satu, standar dua pakai chrome ori MTH Thailand. Tambah dengan per gold. By Heng. Oh, ini pakai kiriman Thailand nih? Iya, Thailand juga. Berapa ini? Kalau standar, standar sih sekitar harga 200-an lah kalau so di Gorontalo. So di Gorontalo? 350, so dan ongkir 2 kilo. Oh, mahal. Karena torang di sini cuman mahal dengan ini, ongkir. Iya, torang sini mahal dengan ongkir. Iya, soalnya torang kan di ujung tuh, kan. Iya. Manado, Gorontalo, di ujung. Ada cari Gorontalo kan tiara bodi warna biru bagitu. Ah. Depe harga 550. Bodi? Iyo, depe ongkir 650. Pe, mar, bodi di ongkir, ongkir lebih mahal? Iyo. Mama Rosa. Karena apa? Dapat volume. Mar ada kirim lewat JNT. Oh, iya, iya. Supaya cepat, toh. Ah, stabilizer. Iya. Berfungsi bagus? Kalau bagian atas dia, kan dia cuman, kalau sebagian atas dia pakai Scoot. Dia cuman pemanis lah, dia tidak fungsi karena dia kan bukan ori toh. Jadi dia tidak fungsi. Mar kalau bawah, bawah? Pakai Öhlins, mar cuman kopi lah. Oh. Kopi, kopi juga tapi fungsi, 21 klik. 21 klik? Iya. Berapa duit ini? Kalau Scoot, yang di atas ini? Iya, kalau yang di atas, 550. 550. Iya, baru depe bracket. Depe bracket? Bracket. Bracket itu? Iya, depe bracket itu dengan baljon itu sekitaran 400-an lah. 400-an. Iya. Depe di tengah ini? Yang stabilizer, stabilizer? Öhlins magnesium, dia harga kemarin dapat 950. 950? Iya. Ini dia? Iya, baru depe bracket 250. Jadi total samua ada habis di barang yang di tengah ini? Sekitaran 2 jutaan lah. Sekitaran 2 juta. Kong ngoni mo mati-mati heran, ni satu motor 20 juta, pake otak ngoni. Speedometer ini rupa so laeng, men? Iya, speedometer pake KTC. KTC? Iya. Ini berapa? Kemarin dapat pertama sekitaran 1.100.000. 1.100.000 speedometer? Iya. Bapa sumbayang tolong. Depe starter kaki itu, so laeng ini, kan? Iya, starter kaki pake SAR, merek SAR. Sekitaran berapa dia? Harga sekitar 150-an. 150-an, iya. Depe ini masih standar tuh, iya, depe cover. Iya, iya. Shock breaker belakang. Kalau shock breaker belakang itu shock pakai Öhlins ori, Öhlins ori. Yang ori, Ori. Original. Ah, kita tahu depe KW mahal, mar depe ori pe. Boleh berapa depe ori? Kemarin dapat 3.850.000. Mama Rosa. 3.850.000, ongkir 100 lah. Jadi hampir 4 juta lah. Bapa sombayang 3 juta Iya. Cuma mau ba fair-fair ini? Iya. Depe beda apa dong deng standar? Kalau Bayangan lah. Oh, depe goyangan. Depe goyangan. Tong perhatikan. Itu betul. Kalau itu dapatkan versi itu dia ori. Oh, depe ori ada depe nomor seri apa bla bla bla. Hampir beda-beda tipis dengan Scarlett. Oh. Nah, kalau orang lia secara detail, mau dapa tahu yang ori dengan KW. Jadi ngoni so tahu, no, kalau orang so modif berani, berani modif mahal bagini, berarti depe motor ada dua. Lebih dari satu, no? Kalau orang so berani, no, toh? Iya. Satu cuma pajang di rumah, cuma seka-seka, iyo toh, jangan ngoni pakai tiap hari, aduh, rugi, boy. Nah, knalpot sekarang. Iya. Knalpot ini masih asli atau ori? Kalau knalpot itu dia ori Thailand, tis ori Thailand di sana. Ori Thailand. Iya. Dia di sana Mio dengan Fino dengan Soul itu ada depe edisi kaluar motor bagitu, pakai knalpot bagitu. Ini depe ori dong. Iya, depe ori, ori Thailand. Dia mirip-mirip knalpot Xeon, Xeon karbu. Oh, cuma mirip-mirip tapi nyanda sama, toh? Iya, nyanda sama, agak beda sedikit. Oh. Cuman depe model hampir sama. Semua ini depe cover knalpot ini Pakai asli ori, semua. Ori, iya. Berapa duit, do, dari Thailand ini? Ada beli kemarin, ada oper tangan pertama itu sekitaran 2.450.000. 2.450.000. Iya, baru tambah dengan depe variasi-variasi lain itu sekitaran 3 jutaan lah. Knalpot. Iya, baru saja depe cover itu kemarin dapat 325 depe cover. Sedangkan kita pe DBS cuma 1.250.000. DBS FU dulu, dulu kita beli DBS cuma 1.250.000. Ini kong knalpot mau buang 3 juta boleh berhenti. Stop, nyanda ada. Belum lagi ongkir itu. Belum ongkir. Iya, depe ongkir kena berapa kilo kemarin? 8 kilo. Aduh, kena berapa, do? 400 ribu. Aduh. Mahal sekali. Parah. Mar torang biar le jauh-jauh bagini, torang pe jiwa modif itu ada. Iya, tetap. Biar torang tinggal di sini, mau bagaimana depe cara tu barang mesti di sini. Iya. Iya, toh? Iya. Ini apa ini? Depe fungsi di tengah ini apa ini? Itu FPR. FPR. Iya, FPR itu dia kayak apa? Kasih bagus depe apa, minyak bagitu, depe bensin. Oh. Rupa Dion kemarin pakai. Oh, iya. Mirip sama yang Dion. Ya, Dion pakai. Mar ini kalau diinjeksi dia cepat jadi. Kalau diinjeksi. Iya. Langsung injeksi cepat jadi, dia langsung tinggal pasang-pasang. Mar ini bosku pe Mio, Mio karbu. Iya, Mio karbu tapi pasang ini, tapi ini fungsi. Oh, tapi berfungsi ini. Fungsi. Dan yang Matt beking. Yang bikin Yang bikin siapa? Ko Tian. Ko Tian? Iya. Kenapa dia? Ko Tian? Iya, memang Ko Tian. Ko Tian the best. Kita di pertama memang semua the best. Ko Tian, aku cinta Ko Tian. Oh, Mega Motor Manado. Mega Motor Manado. Jok motor, Kalau jok motor dia custom. Custom ini? Iya, custom sendiri. Oh, custom sendiri. Iya, ada pakai ori, terus ada papas tulang. Sama ini torang pe gaya, iya, bawa orang pe motor gaya, toh. Iya. Kenapa tu kalau potong? Iya. Mama. Itu dia ada tis. Ini kan depe tis. Iya. Tis. Dia kalau ori bagitu. No, kalau potong Ada depe cap. Ori Thailand. Iya. Memang kalau cuma mau cumu gampang, tapi kalau mau modif bagini, kalau cuma mau cumu harga beli, tapi torang musti butuh kesabaran. Iya toh? Iya. Mana mau tunggu tu barang lama. Baru mau beking, lama. Eh, doi makang, doi samua, sabar. Oh, ini sponsor lain. Iya, lapak sendiri. Lapak sendiri. Sponsor sendiri. Oh, Super Kids Gorontalo ya. Iya. Handle? Kalau handle bagian atas pakai Nissin. Nissin. Iya, Nissin RCS. Berapa? Kalau harga kemarin masih dapat pertama 775. Ay, cuma ngana mau ramas-ramas 700, men. Cuma ramas-ramas 700. Bala lah, hoi. Kita so nintau mau jadi apa. Ngoni mau buli atau apapun terserah, lebih bae ngoni tinggal di Manado, kong ngoni hobi modifikasi motor, kong ngoni cek sandiri berapa depe harga. Ngana sedia doi 3 juta boleh mau jadi gaga tu motor? Kalau 3 juta mungkin dari pelek dulu. Pelek dengan standar. Oh, cuma 3 juta? Standar. Ya, standar 17. Tapi tetap belum dapa lia. Tetap belum, kong cuma 3 juta masih orang mo lia nyanda belum eye catching di jalan dong. Kalau ngana pe motor datang, orang cuma bagini, oh, sudah biasa. Mar, kalau ngana so bermain di harga 20, oh, bagini deh. Baku iko, mana 20 juta ada lewat. Jadi thanks banyak so hadir buat TV channel, men. Ya. Pangge tu tamang-tamang yang motor-motor mahal, jangan motor-motor murah, aduh. Boleh mau review. Mar, motor so lunas. Oh, pasti. Eh, lunas. Itu tu penting dari semua. Karena so modifikasi kong belum lunas. Jadi bagi semua, bagitu dari video, jangan lupa ngoni share, like, subscribe. Bye. Bye, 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 bye. Nathan Beats. Jalu Beats, holla at me.